Hello Mising rang apung, gompa sudung, gompa sudung Binipang YouTube channel sop. Jihetu supak ngoluk Ali Aye Lígang yampo lokké bong, édém pila siyum ngoluk purangém raye. So video sém kalík pole kapéka modaksin. Supak ngo guys, finally pítak bong. So kato bulu kangkanopé milaila. Pak bulu béla dungébém dung pura dém. Odokké sé kato ngoluk Ligirbari so kangkan kangkané member sé bulu. Lagidang mílo comment do bilang yat bikupé. Odokké sé kato bulu apur ur pongkírla luka amin sula dung. Kalíkto video sém. Odokké supak kato, supak odokké ngolu keriang émin tesadu bong. Kato, ímí setting mojapé dordaksin. First time ngolu asi dém gumo poye. Asi dém gumo géla, odokké ngolu dé kato purang édé bulu. Odokké ngolu purang édém bím supak lígye bong. Kato. Supak sé ngolukké borani kídí dé bulu purangém riktu bong asi do. Kato. Apíngé dokol gílang dei. Odokké ngo video sém okoloka kalusin apíngé comment do janai sulang. Odo ngo kinye okoloka ngo video ém karaksin. Kato odokké supak sé. Jihetu yampo tu Ali Aye bong. So yampo Lígang bong émpila. Supak ngolukké mane silo émpé purangém rano dung. Karon yampo omoi kamang. Émpila supak ngolukké ako agí ukum sí raspaitu. Émpila supak ngolukké sémpé ilík bomdu bong. Kato guys. Odokké supak sé bai bulu, bulu borani é, bulu ranggé dung, hém bulum. So kato, ímí situng mojapé dordak si. He, oro édé sin bí mar émna, oro malak tidung, oro kala sin ngoluk ekta saloni ko duda. Édém sin raye. Odokké kalíkto video sém. Video sém kapé karaksin nolu comment do bibilang kintu dei. Bí malak tidung. Sisi nitung mojapé dordak si. Supak ngolukké kato sé. Odokké supak sé ngolukké purang édém gurai na pé émna kotu bém bomna gídungku. Kato bulul gídu je. Kai guys, apíng silok video sém kalík pole émna bulul gídung. Sé bí odokké ngolukké nyinyi dé. Apíng kalíkto. Supak bí élém gursaye. I think bí pé dulaiye na, édé kato. Supak bí dula dung, hém bím karon akomém doiche tu. So émpila, pa bí gurai dung. Pa bí gurai lama pidung émna lusu dung. Émda gom sin guraito péna émna ngolu bidung bon na. Jihetu ekta ina dé itu parak bodai émpila. Kalíkto. Odokké sé purang kídí dé. Sé ake dé duda. Odokké ake dé maligurtu bon na. Sé ake dé. Sé kato sé ralíng nam kídí dé. He bíné ko. Odokké sé bai bí punlu posudung. Acting mobidak bí. Odokké bélé ngolukké member kídí dé. Purang béltél dung. Odokké supak sé kalíkto. Apíng Ali Aye Lígang dokapé gílang dei. Kalíkto. Édé kangkan daksin. Odokké silokké video dé síkí dolo pébém. Bye bye.